G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ laˍzaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ te leh, teˇ laˍzaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve k'awˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw htaˇ, g'aw bawˬ jaˇ leh hk'a dehꞈ a yeˇ maˇ te leh maˇ g'aw leh, hk'e te hpeuꞈ baˬ k'ai ve, hk'e te hpanˍ k'ai ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve cawˬ ve le. A ma pa taw le le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ laˍzaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ te leh kaˇ naˉ uiˍ ve k'awˇ hk'a gaˬ awˬ hk'aw ca nyi nyi k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi ve hpaˇ yaˇ k'o chi ve chi ve hpaˇ yaˇ k'o chi ve g'awˬ k'oˆ leh awˬ hk'e leh a laˬ hk'e ngaˇ ha hkawꞈ ha meh, awˬ meh le ngaˇ ha hkawꞈ ha meh hpaˇ hpaˆ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ca cawˬ ve teˇ laˍzaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ te leh kaˇ naˉ uiˍ ve k'awˇ hk'a gaˬ awˬ hk'aw ca cawˬ ve le. Chi pa taw leh g'aw k'ai g'aw laˬ k'o chaw awˬ meh teˇ teˇ te leh, oˉ k'oˍ viˇ ve vawˆ te k'o a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve kaꞈ ca maˇ g'a g'a ve, oˇ ve awˬ taw teˇ taw kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ g'a mawˬ ve le. Leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca cawˬ la leh, awˬ meh ca meh gaˇ law k'o kaꞈ, chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ca hpfuhˆ nyi la law k'o kaꞈ, maˇ oˬ ve chaw awˬ meh chi awˬ hk'aw cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ meh k'oˆ ve meh gaˇ k'o naˉ, chi awˬ hk'aw cawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi la htaˇ, teˇ laˍzaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve awˇ kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chi hpaˇ ve awˬ lawn k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, kaˇ naˉ ehˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw ceh yawˇ ve awˬ lawn k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw teˇ laˍzaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve awˇ kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ meh awˬ hk'e leh Yaˍbehˆ meh ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Yaˍbehˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ Yaˍbehˆ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ hk'e leh, Yaˍbehˆ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh awˬ ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Aˉ, nawˬ Yaˍbehˆ meh ve meh k'oˆ laˇ k'o k'ehˉ taˇ ca te mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ ve awˬ meh chi hk'e cawˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw meh cawˬ ve pa taw ngaˬ kaꞈ chi hk'e meh laˇ ve, ngaˬ htawˇ meh le k'o Yaˍbehˆ k'oˆ leh ha lehˬ leh ha lehˬ leh meh ve taˇ ca te laˇ. Yaˍbehˆ k'oˆ ve chi awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na naˆ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ awˬ e yawˇ htaꞈ paw la htaˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve k'o, g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ, g'a cheꞈ naˬ jaˇ ve. Chi pa taw yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ la k'o daꞈ ve yoˬ. Yaˇ htaꞈ g'a paw la ve pa taw leh yawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ, yawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ g'a naˬ jaˇ ve pa taw leh nyi ma g'a luˬ jaˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ Yaˍbehˆ meh k'o, Yaˍbehˆ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ Laˇ hoˍ hkawˇ awˬ meh k'oˆ law k'o, caˬ tuꞈ hkanˍ-oˬ k'oˆ ve hk'e le ve k'o, caˬ tuꞈ hkanˍ-oˬ k'oˆ ve hk'e le ve k'o, yawˇ htaꞈ kuˬ a law k'o caˬ tuꞈ hkanˍ-oˬ k'oˆ law k'o peuˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, tawˇ hkawˇ chi awˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'oˆ laˇ k'o, tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, hk'e law k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma caˬ tuꞈ hkanˍ-oˬ, caˬ tuꞈ hkanˍ, a shu teˇ g'aˇ mawˬ kaꞈ, Aw, caˬ tuꞈ hkanˍ laˬ law vaˬ, aw, caˬ tuꞈ hkanˍ laˬ vaˬ, aw, caˬ tuꞈ hkanˍ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ meh tuꞈ hkanˍ ve, oˇ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ ve chaw law ma le. Chi hk'e te dawˇ laˇ k'o leh meuˇ k'o tuꞈ hkanˍ ve k'o chaw oˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ meh chi a yeˇ uiˍ ve. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve chi Yaˍbehˆ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ e hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ meh chi awˬ hk'e leh awˬ pa tiˉ meh k'oˆ ma le. Eˇliˇsaˍbehˆ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la ve, nawˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e meh tuˬ le k'oˆ k'o, oˇ awˬ pa tawˇ maˇ yaw puiˉ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ yonˍ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca k'oˆ piˇ la ve maˇ yonˍ ve pa taw, tawˇ maˇ yaw puiˉ peuˬ ve teˇ naˬ ve nawˬ yaˇ paˍ chi maˇ meh te ve le k'oˆ leh, tawˇ yaw maˇ puiˉ kaꞈ, naˬ muˍ taˍ hkehˉ taˍ ka leh awˬ bvuhꞈ tuˬ ve ka leh awˬ baˆ bvuhꞈ ve le. Chi lehˬ Yoˇhanˬ g'a meh ve yoˬ k'oˆ a htaˇ, bvuhꞈ a htaˇ, Aw, nawˬ yawˇ ve yaˇ paˍ chi Yoˇhanˬ meh k'oˆ leh chi hk'e bvuhꞈ law k'oˆ a htaˇ, Zaˍhkaˍriˆ tawˇ yaw puiˉ la ve le. Tawˇ yaw g'a la ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh awˬ meh meh ve chaw awˬ pa meh ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw awˬ e meh ve k'o, cha dawˇ nyi k'o awˬ pa kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ hk'e le k'ai ve hk'e le kaꞈ ca shuˍ la ve le. Tuꞈ hkanˍ ve, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ pa taw leh tuꞈ hkanˍ ve awˬ e hpehꞈ bawˬ ve, dawˆ pehˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh caˬ tuꞈ hkanˍ-oˬ meh ve k'o, tehꞈ Yaˍbehˆ maˇ k'oˆ law k'o le, nyi ma laˇ awˬ hkawˇ hteˇ k'oˆ law k'o na. Chi pa taw leh Yaˍbehˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nyi ma sha ve awˬ meh maˇ heˆ. Yaˍbehˆ k'oˆ ve chi ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Leh Yaˍbehˆ k'oˆ ve chi, a shu g'a kaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw nuˇ-e k'ai, a shu g'a kaˇ kaꞈ a lo, yaˇ paˍ chi pa taw leh awˬ e k'oˆ ve kaꞈ a la a la yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e le le k'oˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o Yaˍbehˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, chi hk'e le ve awˬ meh meh htaꞈ piˇ leh beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh, chi hk'e meh htaꞈ piˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo teˇ laˍzaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve awˇ kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ, oˬ, le, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ Yaˍbehˆ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve ceh kaꞈ, nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve k'oˆ ve, yawˇ bon lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha te piˇ ve awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ htaˇ, nyi hk'aˇ suh lawˬ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve le. Hk'e k'o Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aˇ leh, caˬ tuꞈ hkanˍ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te lawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te lawˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ chi ve, kaˇ naˉ ehˉ nyiˇ maˬ chi ve htaꞈ teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo teˇ laˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ, ka naˉ ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaˍbehˆ ve awˬ lawn laˍzaˍvaˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ chi awˬ hk'aw gaˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaˍbehˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaˍbehˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw bon lawˬ ve htaꞈ ca na nyi htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˇ paˆ yehˇ ve le. G'uiˬsha kanˇ paˆ yehˇ ve k'o, chi G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e te piˇ, oˇ hk'e te piˇ, oˇ hk'e te piˇ, oˇ hk'e te piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'e te tcuh ve tawˇ hkawˇ le tawˇ piˇ ve naˉ, maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha aˉ nyi teˇ shiˉ ngaˬ bon lawˬ aˉ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ naˍ ve ceh nawˬ na e piˇ, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ ve, haꞈ shaˉ-oˬ leh k'oˆ ve chi teˇ shiˉ gaˬ-oˬ na ve, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˬ laˇ G'uiˬsha. Aˬ htoꞈ ma te aˬ suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˬ law le G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi chi hk'e laˬ ve le. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ k'oˆ hk'e le teˇ hk'e teˇ hk'e, ngaˬ hui yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shaˍ tiꞈ leh, chi hk'e te yaw baˬ ve a pa taw a hk'e le te baˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ-e g'aꞈ dawˇ nyi law k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui chi G'uiˬsha tawˇ piˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Leh ngaˬ hui tawˇ piˇ hkawˇ yehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ htaˇ, Yaˍbehˆ hk'e le ngaˬ hui bon maˇ te lawˬ k'oˆ ve, Caˬ tuꞈ hkanˍ hk'e le ngaˬ hui bon maˇ te lawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ bon naꞈ k'oˆ leh hteˇ G'uiˬsha chi hk'e te lawˬ ve chaw tcuhˉ tcuhꞈ maˇ cawˬ le. Maˇ te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw tcuhˉ tcuhꞈ maˇ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, a lo lawˇ hpaˆ uiˍ ve co e hpaˇ k'o hk'e ceh ceh lawˬ naˉ ve G'uiˬsha geh kaꞈ hk'e yawˇ hk'a yawˇ ceh awˬ bon lawˬ ve, lawˬ yuˬ ve te ve chaw kaꞈ maˇ piˇ gaˇ ve co e, chi hk'e k'oˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve a pa taw leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ bon naꞈ maˇ k'oˆ haˆ. Yaˍbehˆ chi yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw bvuhꞈ keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, nyi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, Yaˍbehˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ngaˬ k'oˆ law k'o, Caˬ tuꞈ hkanˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ bon naꞈ, Caˬ tuꞈ hkanˍ awˬ bon naꞈ, chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve le. Yaˍbehˆ chi G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha geh hteˇ lawˬ yuˬ chehˇ ve, Yaˍbehˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh awˬ lawˬ yuˬ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha yawˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ htaꞈ awˬ bon piˇ ve chi a ma pa taw le le. Yaˍbehˆ chi yawˇ awˬ meh Caˬ tuꞈ hkanˍ meh leh, yawˇ htaꞈ awˬ e chi taw taw tuꞈ hkanˍ leh, awˬ meh kaꞈ chi hk'e te maˇ shaˉ maˇ naꞈ chi hk'e te meh keu-a piˇ ve kaꞈ, Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon awˬ shiˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Yaˍbehˆ chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw yawˇ na g'a ve k'o, Yaˍbehˆ chi yawˇ yonˍ g'a ve, Yaˍbehˆ chi yawˇ shiˍ ve, chi a pa taw leh, yawˇ Caˬ tuꞈ hkanˍ meh kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw awˬ e paw la leh yawˇ htaꞈ awˬ meh chi hk'e te meh pfuhˍ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon awˬ shiˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ tuꞈ hkanˍ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ g'a leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yaˍbehˆ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi chi hk'e te yonˍ ve leh chi hk'e te shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ maˇ ve awˬ bon awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh hteˇ Yaˍbehˆ awˬ to chi lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te lawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ vuiˬ g'a ve a pa taw leh, awˬ vuiˬ g'a ve hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui te lawˬ k'ai ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ chehˇ-a kaꞈ, ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ law k'o, g'a heˆ laˇ. Saˍ laꞈ lonˉ bon maˍ cheuˬ ve le. Kanˇ paˆ cawˬ ve naˉ bon lawˬ-a laˇ k'o hk'e leh lawˬ-a ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ la ve, bon lawˬ-a laˇ k'o kaꞈ mawˬ puiˉ ve chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw naꞈ bon lawˬ piˇ ve, bon lawˬ piˇ chehˇ ve, na-e hehˉ kaꞈ maˇ dawˇ chehˇ k'oˆ ma yawˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na-e ve law k'o, a ma pa taw leh le, yawˇ bon lawˬ-a ve a pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh te laˇ ve a pa taw leh, lawˬ-a ve hk'e le hpehꞈ la law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lawˬ paˍ na laˇ k'o, saˍ laꞈ yawˇ awˬ to na laˇ k'o, nawˬ bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw na-e hehˉ nawˬ dawˇ laˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ kaꞈ a maˇ na-e taˍ k'oˆ ve, na-e na-e k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ le hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, a, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ bon teˇ lawˬ laˇ, nawˬ bon lawˬ laˇ, ngaˬ maˇ le na-e tuˬ k'oˆ laˇ ve, yawˇ bon lawˬ piˇ ve na-e hehˉ kaꞈ maˇ dawˇ chehˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ geh ca lawˬ-e k'o na-e tuˬ tehꞈ, oˇ ve chaw naꞈ hoˉ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, Saˍ laꞈ oˇ ve bon lawˬ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ le chi mehˇ tuˬ hehˉ tehꞈ maˇ dawˇ chehˇ k'o, maˇ le a naˍ k'oˆ ve chaw jaˇ ve le le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ piˇ peuˬ leh, hk'awꞈ nawˉ ngaˇ tsuhˇ yaꞈ k'ai leh ca k'awꞈ tehˆ nyi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, nawˬ ve maˇ le a naˍ maˇ moˍ k'oˆ ve, anˇ ve ceh yawˇ kaꞈ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ hehˉ. Hk'e kaꞈ lawꞈ k'oˆ laˇ leh lawˬ ve oˇ hk'e taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yaˍbehˆ hk'e le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve law k'o, G'uiˬsha Yaˍbehˆ piˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma peꞈ laˇ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpoˆ meuˇ a ve ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ teˇ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˬ maˇ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ, g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Nawˬ bon lawˬ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ bon lawˬ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ lawˬ ve hk'e le piˇ laˇ ve, nawˬ bon oˇ ve lawˬ htaˇ nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te taˍ leh lawˬ ve le. A shu lawꞈ k'oˆ laˇ leh lawˬ ve te a ve laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ g'a maˇ hpehꞈ, puiˉ G'uiˬsha chi puiˉ maˇ piˇ laˇ maˇ hpehꞈ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ g'a maˇ hpehꞈ te tcuhˉ caˍ leh lawˬ yuˬ a ve laˇ. Haˍnaˆ le, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ e Haˍnaˆ bon lawˬ ve ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ca hto piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hpehꞈ haˍ jaˇ, nawˬ yaˇ maˇ piˇ laˇ ve a pa taw leh ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ haꞈ k'aˉ leh awˬ ceuˬ chi a poˬ tcuh gaˇ k'o ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ, yaˇ paˍ nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ k'o, yaˇ paˍ chi lehˬ nawˬ awˬ pon ngaˬ taˇ laˇ leh nawˬ ve kanˉ yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ca k'oˆ piˇ ca hto piˇ a ve G'uiˬsha, ca k'oˆ piˇ ca chiˇ piˇ a ve G'uiˬsha. Oˇ hk'e te a leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ piˇ oˬ ve, chi a pa taw leh G'uiˬsha lehˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve a pa taw leh, yawˇ nyi ma luˬ leh caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ ve kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ la leh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ ve k'o, ha lehˬ ha k'a yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ a sheˍ tawˆ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, oˇ ve chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha te g'a laˇ ve yoˬ, G'uiˬsha lehˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ ve a pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve g'a oˬ ve hk'e le k'ai ve k'o, hk'e la k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a gaˇ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui lawˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui lawˬ jaw ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te lawˬ leh ngaˬ hui ve nyi ma chi hk'e te taˍ leh G'uiˬsha geh lawˬ ve pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a hpuˇ laˬ jaw ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ, bon lawˬ a k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ e tuˬ ve loˍ ve k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ e tuˬ loˍ ve, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw kaˇ naˉ ehˉ chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw, Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ a kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ hawˉ kaˇ naˉ ehˉ teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ htehˍ a maˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Yaˍbehˆ chi G'uiˬsha piˇ laˇ hehˉ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ a ve k'o, hk'e kaꞈ G'uiˬsha chi peꞈ piˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ a maˬ k'o, Yaˍbehˆ chaw yawˇ G'uiˬsha geh hteˇ hk'e te lawˬ leh ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ teˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te taˍ leh G'uiˬsha geh lawˬ ve pa taw leh, yawˇ lawˬ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha piˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha na g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hteˇ lehˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma taˍ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ piˇ laˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te taˍ leh lawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ ve hkawˇ hk'aˇ suh awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ hk'aw lawˬ leh maˇ g'a, a ma pa taw leh le lawˬ leh ngaˬ hui ve taˇ pehˍ awˬ pon lawˬ ve a pa taw G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ ve, lawˬ leh lawˬ yaꞈ ve a pa taw G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ lawˬ yaꞈ leh cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw zuhˆ hk'a dehꞈ te lawˬ ve law k'o, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ law k'o kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hk'e le hpehꞈ leh G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'oˆ a ve ngaˬ hui mawˬ ve pa taw, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ leh G'uiˬsha geh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hteˇ lehˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ law k'o G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve hk'e le, Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ cawˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ to htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hteˇ lehˬ naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh lawˬ yuˬ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ a lawˬ. Yaˍbehˆ kaꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha geh hteˇ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ k'oˆ leh lawˬ ve. G'uiˬsha chi Yaˍbehˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Lawˇ hpaˆ uiˍ ve nawˬ htaꞈ maˇ te hk'e awˬ bon naꞈ ca k'oˆ ve le. Ngaˬ mvuhˇ cha g'euˆ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ chehˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ awˬ kaꞈ hk'e nawˬ awˬ bon naꞈ ca k'awꞈ k'oˆ ve. Lawˇ hpaˆ uiˍ ve Yaˍbehˆ nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ ve. Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi, Yaˍbehˆ G'uiˬsha geh hteˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi hteˇ lehˬ Yaˍbehˆ yawˇ nyi ma taˍ leh lawˬ ve hk'a suh G'uiˬsha piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hk'e leh Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw ca tuꞈ hkanˍ meh ve, ngaˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ e tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, ngaˬ htaꞈ k'oˆ ve ngaˬ e kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ awˬ meh kaꞈ ca tuꞈ hkanˍ meh ve, Yaˍbehˆ meh laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e ceh teˉ te dawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma chi hk'e te taˍ chehˇ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi Yaˍbehˆ maˇ g'a taˍ k'o. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw yawˇ chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ e ve k'o, G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ e leh G'uiˬsha geh lo lawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ lawˬ ve hk'e le peꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pa tcuh gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'awˬ tiˍ tcuh. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ la leh, ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yaˍbehˆ bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ jiˆ k'ehˬ laˇ k'o, jiˆ tawˆ e laˇ, k'ehˬ k'awꞈ k'ehˬ tcuh laˇ tehꞈ, Yaˍbehˆ chi chi hk'e te lawˬ ve le. ขยายเขตแดน chehˇ kuiˬ awˬ ti jiˆ k'ehˬ laˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ biˇ la hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, nawˬ ve a hkaw anˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve. Miˬguiˬ chi htaꞈ tehˆ leh awˬ hk'e leh, nawˬ ve miˬguiˬ chi teˇ lai ve mehˍ, teˇ lai keunˍ ve law mehˍ k'oˆ leh jiˆ k'ehˬ laˇ k'o, miˬguiˬ teˇ lai keunˍ ve awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ meh cawˬ k'o nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e le. Nawˬ ve awˬ ti jiˆ k'ehˬ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ ve awˬ bon awˬ shaˉ uˉ peunˍ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ hkawˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ chehˇ tcuh gaˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la leh Yaˍbehˆ hk'a shuˍ shuˍ bon lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve biˇ la piˇ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˆ k'ehˬ a laˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceh ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ haꞈ pehnˇ ve k'awꞈ jiˆ k'ehˬ laˇ. Ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ k'awꞈ haꞈ tuˬ ve, leuˉ leh ngaˬ ve caˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ haꞈ tuˬ ve, haꞈ pehnˇ ve chi k'awꞈ jiˆ k'ehˬ laˇ. ขยายเขตแดนของความรัก, ngaˬ hui maˇ ve haꞈ pehnˇ ve oˇ ve k'awꞈ jiˆ k'ehˬ laˇ. G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo i ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ nawˬ geh lawˬ ve, i ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ yonˍ ve chi leuˉ leh k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve k'awꞈ jiˆ k'ehˬ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ chi heˇ ceh yonˍ g'a ve chi, taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve ngaˬ yonˍ ve chi chi hkehˉ k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh a shu kuiˉ teˇ hkeh g'a tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh kanˇ teˇ hkeh g'a tuˬ ve, chi hk'e ceh ceh ngaˬ k'awꞈ jiˆ k'ehˬ laˇ, ngaˬ ve yonˍ ve k'awꞈ jiˆ uiˍ laˇ, ngaˬ ve yonˍ ve k'awꞈ te k'ehˬ laˇ. G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ g'a tuˬ, lawˬ hpehꞈ ve, lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ Yaˍbehˆ lawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te lawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ le. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve chi maˇ heˆ piˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw ngaˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ jiˆ k'ehˬ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ kehˉ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha geh chi hk'e te jiˆ k'ehˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ hk'aw mawˇ kaꞈ mawˇ la yoˬ le. A shaꞈ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la mawˬ, maˇ cawˬ maˇ g'a yehˇ jaw. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ ngaˬ haꞈ peꞈ laˇ. Ngaˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon chi hk'e te lawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Yaˍbehˆ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ ti k'awꞈ jiˆ k'ehˬ laˇ. Yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha geh lo chi hk'e te lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ bon naꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ te leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw awˬ bon g'a tuˬ, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu shiˍ shu mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha geh lo lawˬ yuˬ g'a ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yaˍbehˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˍbehˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ geh chehˇ taˍ, ngaˬ geh chehˇ laˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ geh chehˇ laˆ k'oˆ ve, laꞈ sheh chehˇ laˇ k'o ngaˬ ve laꞈ sheh teˇ paˉ tawˆ leh nawˬ geh chehˇ laˆ k'o keu laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ ve laꞈ sheh nawˬ geh chehˇ k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ nawˬ geh chehˇ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh Yaˍbehˆ lawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ jawˬ leh ngaˬ shiˍ tuˬ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh lo chehˇ leh sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh lo chehˇ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ leh jawˬ tuˬ, leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ g'aꞈ ca maˇ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh lo chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ jawˬ tuˬ awˬ pon, Yaˍbehˆ hk'e le G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ Yaˍbehˆ chi bon hk'aˬ hk'e lawˬ ve le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ ve, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ ve, Yaˍbehˆ meh ve pa taw leh tuꞈ hkanˍ meh ve pa taw leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ g'a k'awꞈ hpfuhˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yuˬ ponˬ laˇ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ g'a k'awꞈ hpfuhˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yuˬ ponˬ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ, uˉ peunˍ laˇ-oˆ k'oˆ chehˇ leh k'oˆ leh Yaˍbehˆ lawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ Yaˍbehˆ g'a ve k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te leh chi maw maw gaˬ la-oˬ ve awˬ tehˬ awˬ na, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma taˍ leh Yaˍbehˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍbehˆ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Yaˍbehˆ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˍbehˆ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ